Tsawra myit hpe shinggyim masha ni kaw galoi hkum tam, shinggyim masha ni kaw tsawra myit n nga ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, dan shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Haleluya, Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng hpe e ngwi pyaw ai kabu gara ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman ya nga u ga law. Dai gaw, dai hpawt anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hpe hkam la na matu, ga baw hku na gaw, Yehowa hpe hkan tam mu, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yehowa hpe hkan tam mu, ngu shaloi, hpa majaw dai ni anhte Yehowa hpe Karai Kasang hpe tam ra a ta? Dai ni shinggyim masha ni law law gaw Karai Kasang hpe n tam ai sha, dai ni mungkan lam ni gaw anhte a myit ra ai lam ni hpe anhte tam nga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe mungkan lam hpe tam mu, nga na n tsun da ai. Karai Kasang hpe tam mu, Yehowa hpe tam mu, shi a mungdan lam hpe tam mu, nga na anhte hpe tsun ai. Mungkan lam hpe gaw hkum tsawra mu, mungkan lam hta hkum manoi nga mu, nga na tsun da ai. Dai majaw, dai ni shinggyim masha yawng hkra hte gaw, Karai Kasang hpe n tam ai majaw, mungkan a lam ni hpe hkrai madung da na tam ai shaloi, anhte kaw hpa baw n nga wa ta, ngu shaloi gaw, tsawra myit ni yawm wa ai. Shinggyim masha kaw tsawra myit n nga ai. Dai ni mungkan hpe up hkang ai gaw, mungkan hpe madu ai gaw Satan re, nga na mungga hta anhte rawng nga ai, mungga hta tsun da chyalu rai. Dai majaw gaw, anhte gaw mungkan lam ni hpe hkrai sha anhte tam ai nga jang, hpa baw hpe tam ai hte bung ai ta, ngu shaloi gaw, Satan hpe tam ai rau sha bung ai. Ngu mayu gaw, mungkan lam ni n ra ai, anhte kaw n ra sai, ngu na n tsun ai. Anhte kaw ra ai. Rai timung, anhte madung da na gaw ndai ni n re. Anhte madung da na gaw Yehowa hpe tam na matu re, Karai Kasang hpe tam na matu, mungga hpe anhte tam na matu. Yang dai ni anhte hpa baw tam nga ai. Mi sha tsun sai hpa, anhte gaw Karai Kasang hpe, mungga hpe, Yehowa hpe n tam ai sha, kaga lam ni hpe hkrai anhte madung da ai shaloi gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, anhte a dinghku ni hta tsawra myit n nga ma wa ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw tsawra myit re. Dai ni shinggyim masha ni gaw mi sha tsun ai hpa tsawra myit n nga ai. Dai ni anhte gaw shadu ai. Kadai wa ngai hpe lu tsawra na i? Ndai wa ngai hpe lu tsawra na kun, wora wa ngai hpe lu tsawra na kun, anhte dai hku tam ai. Shinggyim masha ni kaw tsawra myit galoi n nga ai. Shinggyim masha ni a tsawra myit gaw n hkyau hte bung ai. Am pyaw da ngu shaloi gaw, rat wa chye ai, bai nna, tinang na matu n ngam yang hpa n kam galaw ai tsawra myit re. Dai majaw, Karai Kasang a tsawra myit chyawm e gaw, anhte hpe e jaw ya ai tsawra myit re. Dai majaw, Chyum laika hta ning nga tsun ai, Amo laika daw kaba 5 kaji 6 hpe hti mayu ai, Yehowa hpe hkan tam mu, shaloi nanhte hkrung nga na myit dai. Karai Kasang a mungga hta gaw Yehowa hpe hkan tam mu, shaloi nanhte hkrung nga na myit dai. Yehowa hpe tam ai ni gaw asak hkrung ai chyeju hpe lu ai. Yehowa hpe manoi ai ni gaw hkrung nga lu ai. Hkrung ai ngu ai gaw galu kaba wa ai lam rai. Dai majaw, Yehowa hpe tam ai ni, Karai Kasang hta manoi ai ni, mungga hpe tam ai ni na asak hkrung lam gaw galu kaba wa ai, asak hkrung ai ngu hpe tsun ai. Yehowa hpe n tam ai ni na asak hkrung lam chyawm e gaw, asak hkrung ai lam n nga ai. Hkrung nga ninglen anhte gaw chyasi sha rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrung lam hpe, Hkristan asak hkrung lam, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrung lam hpe chyasi kaw n nga shangun mayu, hkrung wa shangun mayu. Dai majaw gaw, hpa baw hpe tam shangun ai ta ngu shaloi, mungga ngu ai Karai Kasang hpe, Yehowa hpe tam shangun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta Yehowa hpe hkan tam nga ai. Yehowa hpe tam ga, mungga hpe hpang gara ga. Ndai rai yang, dai ni anhte na asak hkrung lam hta grai hkrung tsup sai. Matut na mung, Chyum laika hta hpa hpe tsun ai ta nga shaloi gaw, daw kaji 14 gaw, nanhte a hkrung nga lu hkra, kaja ai hpe tam mu, n kaja ai hpe koi kau mu. Dai rai yang, nanhte tsun ai hte maren, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang Yehowa nanhte hte rau nga na ra ai. Mungga hta tsun ai, nanhte hkrung nga lu hkra, nanhte ni hkrung nga lu hkra, kaja ai hpe tam mu. Kaja ai gaw hpa baw rai ta? Yehowa Karai Kasang sha re, mungga sha re. Mungkan gaw kaja ai hpa n nga, shinggyim masha ni mung n kaja. Mungkan gaw nga ai lam hpa mung, Karai Kasang a man hta kaja ai lam langai ma n nga. Yawng hkra hte gaw matsat shabat ai. Hpang jahtum anhte shinggyim masha ni du hkra, Yehowa na man hta e, Karai Kasang a man hta kaja ai masha kadai n nga ai. Mungga hta anhte hpe tsun da ngut chyalu rai nga. Kaja ai kadai mung n nga ai. Kaja ai hpa mung n nga ai, mungkan lam hta. Dai majaw dai kaja ai lam gaw hpa ta? Mungga rai nga. Karai Kasang a myit ra ai lam, mungga hpe madat mara ai gaw, Karai Kasang a man hta kaja ai lam hpe tam ai rai nga. Kaja ai hpe hkan ai lam rai. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, kaja ai hpe tam mu. Kaja ai gaw mungga sha rai, Yehowa sha rai, Madu Yesu Hkristu sha anhte na asak hkrun lam hta kaja dik htum ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta yaw shada ai lam gaw, mungga hpe Karai Kasang hpe tam mu. N kaja ai hpe koi kau mu, n kaja ai ngu ai anhte a hkum shan hte seng ai lam, mungkan hte seng ai, Satan hte seng ai, Karai Kasang a mungga hte n htan shai ai lam yawng mahkra hpe tawn kau mu. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang hte n htan shai ai lam hpe anhte grai hpang gara. Karai Kasang a myit ra ai kaja ai lam de anhte n kam hkawm. Dai majaw kaja ai lam hpe ngu ai mungga hta anhte n kam tsap ai re majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni kangwi ngwi hkrat sum wa, anhte a mungdan ni kangwi ngwi hkrat sum wa. Hpa majaw anhte nan nan, Karai Kasang a mungga hte n htan shai ai hku sha, anhte asak hkrung nga ai majaw re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hta tsun ai gaw, kaja ai hpe tam mu, n kaja ai lam hpe koi kau mu. Dai rai yang, nanhte tsun ai hte maren, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang Yehowa nanhte hte rau nga na ra ai. Anhte na asak hkrun lam ni Yehowa hpe tam nna, Karai Kasang hta manoi dat, mungga hta anhte hpang gara ai hte anhte asak hkrung ai rai yang, anhte na asak hkrun lam hta anhte tsun ai hte maren, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang gaw anhte hte rau nga na, ngu mi gaw, anhte tsun ai hte maren Karai Kasang gaw shabyin ya na le i? Rai tim mung, shi hpe n tam ai ni hpe, shi hte rau n re ai ni hpe chyawm me gaw, Karai Kasang gaw lit n la ai. Shi a mungga hte n htan shai ai ni hpe Karai Kasang tsep kawp lit n la ai. Dai gaw dai ni n-gun jaw mayu ai, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, nang hpa baw hpe tam nga ai? Yehowa hpe tam ga. Yehowa hpe tam ai rai yang, dai Yehowa Karai Kasang hta na hpa baw lu la na, tsawra myit ngu ai hpe lu la na. Dai tsawra myit anhte hta nga ai rai yang, Karai Kasang a tsawra myit ni anhte hta e prut pru taw ai rai yang, anhte a asak hkrun lam gaw, asak hkrung ai ngu ai, awng dang ai galu kaba lam de anhte du wa na re. Dai majaw, Chyum laika hta ning nga tsun ai, Yawhan a shagun dat ai laika langai daw kaba 4 kaji 16 hta e, Karai Kasang gaw tsawra myit rai nga ai. Karai Kasang gaw tsawra myit re. Yehowa hpe tam mu, kaja ai lam hpe tam. Dai kaja ai lam ngu ai gaw Karai Kasang re. Dai Karai Kasang gaw hpa ta nga, tsawra myit re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw tam shangun ai, tsawra myit hpe lu shangun mayu nga ai. Mi sha zawn shinggyim masha ni gaw tsawra myit n nga ai majaw gaw, anhte yawng hta e sheng mawng sheng hkang, ga li ga law, kashun kashe, jahten bya ai lam ni du wa ai. Dinghku langai mi hten za wa ai ngu gaw hpa majaw ta? Tsawra myit n nga ai majaw. Dai majaw Karai Kasang gaw dai tsawra myit hpe anhte langai hpra hpe lu shangun. Dai ni anhte uhpung uhpawng ni n hkrum n ra byin wa ai ngu gaw hpa majaw, tsawra myit ngu ai Karai Kasang n lawm ai majaw. Dai Karai Kasang hpe anhte n tam ai majaw, anhte gaw kaga lam, mungkan lam hpe hkrai tam ai shaloi, anhte kaw e, ga li ga law, karan ginhka lam ni byin wa ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam ni hpa majaw hkrat sum taw nga ai? Langai hte langai shada da manawn masham ai myit a majaw, marin marit ai, lawhpa ai myit a majaw, dai ni anhte hkrat sum nga ai. Hpa majaw, tsawra myit n nga ai. Dai majaw, Yehowa hpe tam mu, ngu shangun ai gaw, dai Yehowa gaw hpa baw lu shangun mayu ai? Hpa majaw shi hpe tam shangun ai, anhte hpe tsawra myit lu shangun mayu ai. Dai tsawra myit hta anhte asak hkrung wa ai rai yang, kaja ai lam ngu ai Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte tsawra wa na re. Yehowa hpe anhte hpang gara wa na, mungga hpe hpang gara wa na re. Dai shaloi gaw, anhte na asak hkrun lam ni mungga hta tsun ai hte maren, asak hkrung ai lam rai na re, asak hkrung ai chyeju hpe hkam la lu na re. Dai tsawra myit hta anhte galu kaba wa na, dai tsawra myit hta anhte asak hkrung wa na re. Dai tsawra myit anhte lu la ai shaloi gaw, anhte a dinghku ni, anhte a asak hkrun lam ni, anhte a uhpung uhpawng ni, anhte a mungdan ni, ngwipyaw simsa wa na re, ngu na mungga ndai hte n-gun jaw ai, mungga hkam la sai ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga.